ของตน จงพิจารณาข้อความดังต่อไปนี้ ที่ปออัน ปอครู อันนี้ที่ท่านอาจารย์ ว.วชิระเมธี นะ เปิ้นได้ลิขิตขีดเขียนไว้ เหมือนว่าละกำกะ เอา ก็ว่าแถมเพิ่มเติมปัญญานะหลวงเด้อ นะ หนึ่ง ข้อที่ 1 สิ่งที่เธอควรมีคือหยัง มีสติปัญญา นี่ซะดา อันน่ะเปิ้นไปหามไปเห็นกะนะ สติปัญญานี่มาก่อนนะ มีสติ มีปัญญา คือผญาปัญญาเฮาน่ะ บางพองนี่ คนหนึ่งไงเนาะ เอาว่า สัตว์ฮ้ายมันมาหั้นน่ะ บางคนเนี่ยมีปัญญาโด นั่งเหมือนกันกึกๆ เนี่ย บางคนแล่นขึ้นกอไม้ นี่คุณมีสติปัญญาเนาะ เอาตัวรอดก่อน ข้อที่ 2 สิ่งที่เธอควรแสวงหาคือหยัง กัลยาณมิตร กัลยาณมิตรนี่ก็คือ ปิ้นมิตรดี มิตรแต๊ บ่ใจ้มิตรเทม ปิ้นเปิ่นเฮาเนี่ยนะ ปิ้นเปิ่นปิ้นเสียวกั๋นเนี่ย ไปตี้ไหนไปตวยกั๋น ถ้าเยี่ยมดีมแล้วก็เปิ้นก็จะแนะนำ จะตักเตือน อันนี้กัลยาณมิตร ก็ว่าเปิ้นเนี่ย เอา กัลยาณมิตร ปะ เฮาไปเอาบ่อนปะ เนี่ย เฮาไปจดไอ้อือปะ อันนี้มันจะปิ้นกัลยาณมิตรอะ เปิ้นว่าปิ้นมิตรเทม มันจะมิตรแต๊ นะ ปิ้นเปิ่นเดียวเสียวซี้นี่ก็ โอ้ เปิ้นก็ สัมมาอาชีโว ไปเซาะวาหากิ๋น ไปฮับจ้างอ่างบ่ายไปตวยกั๋น นะ ได้เงินได้คำมาแล้ว ฟ้าวปิ๊กบ้าน ไปไว้แว่ร้านตอง ข้อที่ 3 สิ่งที่ควรคิดนะ ก็คือคิดถึงคุณงามความดีนะ ความดีงาม ความดีงามนี่ก็มีหยังพองเนี่ย โอ้ ก็เปิ้น ช่วยเหลือสังคมก็ว่าได้นะ ความดีงาม คุณงามความดี เปิ้นมีก๋านมีงานก็เอาตนเอาโตไปช่วยเปิ้น ไปตั้งโต๊ะตั้งตัง คูณโต๊ะเก้าอี้เต็นท์หยังต่างๆ ก็อีกอะ เปิ้นเรียกว่า ไวยาวัจจะไมย ช่วยขนขวายนะ ช่วยเปิ้น เอาบ่าเอาแฮงเข้าตุ๊บ เปิ้นมีเงินมีคำ เป๋นหยัง แต่ว่าเฮาบ่มีเงินมีคำ ช่วยโดยแรงกาย หยาดเหงื่อเพื่อแรงงานของเฮาเนาะ สิ่งที่เธอควรพยายามคือศึกษาห้ามเห็น อันนี้นั่นแล้ว ศรัทธา ศึกษา ก๋านศึกษานี่มันบ่มีสิ้นสุดนะ ตุ๊ลุงตะวันนี่ยังศึกษาอยู่ ศึกษาอยู่นะตุ๊ ก็เนี่ย สะเดอะตะเตะธรรมก็ศึกษา เอามาเล็ บธรรม เอามาเล็บน้ำเล็บธรรมไว้ ศึกษาอย่างไม่มีวันสิ้นสุด เอามาผ่อแล้วตุ๊เจ้าบ่าเดี่ยวนี่นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บ่ใจ้ว่าจบ ป.4 เนาะ เจ้าอย่างตุ๊ลุงเขาเนี่ยนะ เปิ้นจบปริญญาเว้ยนะ นะ แล้วเป๋นเจ้าอาว่าสเนี่ย อัน ถ้าว่ามีอันนักธรรมสักเจ้นนี่นะ เปิ้นจะหื้อเป๋นเนาะ ต้องมีน้อยๆ ก็เป๋นนักธรรมจั้นตรี จั้นโท จั้นเอกไป ยิ่งได้เป๋นปริญญา ซ้ำมี บ่าเดี่ยวนี้ ตังไปไหนหันจะธรรมดานะ เป๋นด็อกเตอร์ก็ ด็อกเตอร์ก็มีนะศรัทธา นะ จบปริญญาเอกก็นะ เปิ้นเป๋นปริญญาแล้ว จบด็อกเตอร์ พร้อมกับจบประเรียนธรรม 7 8 9 ประโยคก็มีนะ อันเนี้ยเปิ้นศึกษาห้ามเห็น ใฝ่ศึกษาเนาะ ใฝ่เฮียน ใฝ่ศึกษา ตุ๊ลุงนี่จบมาเมื่อเนาะ ปริญญาบนหลังควาย แล้วก็ข้อที่ 5 นะลุงเนาะ ข้อที่ 5 สิ่งที่เธอควรเข้าหาก็คือนักปราชญ์เนาะ นักปราชญ์บัณฑิตนี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย หลวงพ่ออู้ตุ๊ลุงฟังว่า หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์นี่นะ เปิ้นเป๋นตุ๊เจ้า อัน ตุ๊เจ้าปู้นนะ เปิ้นเป๋นหมอเก่าอะ เป๋นแพทย์เก่า แล้วเปิ้นก็บวชมา บวชมาเปิ้นก็ศึกษาตังแพทย์ตังหมอ แล้วเปิ้นไปอยู่ตังป่าตังดอยนะ เปิ้นว่าตุ๊หมอ ตุ๊หมอเอกอะ ทีนี้เปิ้นก็ อัน ก่อนนี้เปิ้นอยู่เจ้า เปิ้นเจ้าเขา เปิ้นก็บ่ใค่เหลื่อมใสสักเท่าใด ไปบิณฑบาตก้ามสังฆาก็ได้หน่อยเอกอะ มีคนคนหนึ่ง เปิ้นเป๋นฤๅษีดง บ่ใจ้ หยังก็ ใส่นัดนี่ก็ฮะ แล้วมันเจ็บขึ้นหูเปิ้นเนี่ยว่ะ สุมาเดี๋ยวเปิ้นอู้ออกมา เปิ้นก็บิณฑบาตนี่ก็มันเหม็นว่ะ มันเหม็น ออกปากออกคอเอกอะ หลวงพ่อพระครูหมอนะ เปิ้นก็บอกว่า เปิ้นเป๋นไทย โยมเจ็บหัวกะนะ ปวดหัวไหมกะ เปิ้นก็ถามไปนะ โอ้ แล้วเปิ้นถามศึกษาว่า หลวงพ่อพูดมาถูกทุกอย่างเลย เปิ้นว่านะ แม่ญิงคนนั้นนะ เปิ้นก็ ถ้าอย่างนั้นตอนแลงนี้ ตอนค่ำนี้เนาะ ตอนเย็น โอ้ ตอนแลงว่าสุมาด้วย ไปที่วัดนะ ไปสวดมนต์นี่เนี่ย ไปสวดมนต์แล้วก็ปาเจ้าหมู่ไปทำลายว่ะ ไปสวดมนต์นะ ก่อนที่จะสวดมนต์หลวงพ่อเปิ้นก็ เปิ้นมียาดอก เปิ้นมียามาแหละ เปิ้นกุศโลบายเนาะ อันนี้เป็นยา ยาพิเศษ ยาหมอพิเศษนะ ยาเทวดา เปิ้นก็แต่งปลุกเสกอะ แต่งปลุกเสกอะ อิติปิโสภะคะวา แล้วนะ ฟ้า ท่องหน้าคุณหลวงก็ได้นะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ ฟ้า เปิ้นเป่าเลยนะ แล้วมากินนะ แล้วก็บ่หายภาย เปิ้นว่าจะหายภายใน 5 นาที มันถึง 5 นาที 3 นาทีหายแล้วว่ะ โอ้โห อันนี้เป็นยา เป็นหมอเทวดาเลยเนี่ย เอาเขาก็ เปิ้นก็สวดมนต์ไป ต่างหันมาก็พี่น้องเจ้าเขาก็ เปิ้นฮ้องว่าเป็นหมอเทวดานะ แล้วเปิ้นก็เขียนนะ เขียนหนังสือ เขียนว่าเอายานั้น ยานั้น ยานั้น แล้วให้โยมนั้นไปที่โฮงยาเด้อ เอาใบนี้ไปส่งหื้ออันหมอเด้อนะ ปวดหัวหมอหันลายมืออะ ลายมือตุ๊ ตุ๊ลุงหมอ ก็ตื่นนึกๆ ก็จัดยาให้ไปก็หายเป็นปกตินะ สะดา เนี่ยนักปราชญ์เนอะ สะดา ควรที่เข้าหาก็คือนักปราชญ์ แล้วก็สิ่งที่ควร เธอควรสละก็คือการเข้าหาสังคม นี่สะดา เข้าหาสังคม สังคมก็คือตั้งแต่สองคนสามคนขึ้นไป คนหลวงคนหลายแล้วนะ ว่าควรจะทำตัวอย่างใด คนมานักมาหลาย เฮาควรจะเยียะอย่างใดเอ้ยนะ เปิ้นนุ่งชุดหยังผ่อง ชุดปกติ หรือว่าชุดอย่างใด ผ่อสังคมเปิ้น นี่คือสังคมก็คือคนหมู่หลวงหมู่หลาย แล้วก็สิ่งที่เธอควรนิยมก็คือความซื่อสัตย์นี่ ความซื่อสัตย์สุจริตจริงอกจริงใจเนอะ สะดา เอ้ย มันเต้นแล้วก็มีหลายอยู่เนอะนี่นะ คงจะมันเต้นแล้ว ว่าแต่เล่านิทานอะ อ่ะ เล่านิทานนิดนึงก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะมีข่าวสารงานบุญนะเมียกะเนาะ สะดา ตุ๊ลุงก็จะแปลงจิตแปลงใจไปด้วย ก็จะเปิดสายให้ศรัทธาได้โทรกันมาเนาะ เป็น จะเปลี่ยนบรรยากาศ เอาอันนี้มาว่าให้ก่อน นิทานเรื่อง อุบายของหมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกนี่มันเป็นหมาเจ้าเล่ห์เนอะ มันอยู่ในทุกเล่มในนิทานอะ สุนัขจิ้งจอกนี่นะ แต่บางเทื่อบางทีมันก็พระพุทธเจ้าของเรานะ เสวยพระชาติเป็นสุนัขจิ้งจอก เอ้ย ก็มีนะ เปิ้นปิ้นมาหมดอะ สิงคาลชาดก อุบายของสุนัขจิ้งจอก นี่ปิ้นจะได้นะ ปิ้นนิทานมาในธรรมนะหลวงเนอะ ณ เวฬุวันวิหารเนอะ พระพุทธเจ้า หันพระเทวทัตกล่าวมุสาเปื้อจะหื้อสงฆ์แตกแยกจากกัน จึงตรัสชาดกเรื่องนี้หื้อฟัง ความว่า ในอดีตพระเจ้าพรหมทัตนั้นเปิ้นก็จัดงานมหรสพสมโภชนะ ในเมืองปาราณสีนะ มีอย่างหลายอย่างนะ เปิ้นจัดมหรสพเนี่ยก็มัน เขาว่าสิ่งบันเทิงน่ะ สิ่งบันเทิงหลายอย่าง จะมีอีเก มีฟ้อนรำทำเพลงเองอะนะ งานมหรสพหรอก เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็นำเอาข้าวปลาอาหารออกมาบวงสรวงกัน ตามแหล่งต่างๆ เนาะ เปิ้นบวงสรวงเนาะ ในตอนนั้นก็ยังมีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งเนอะ หมาจิ้งจอกนี่มันก็ลุกจากป่ามาเกเรเหมือนกันเนอะ มันก็เที่ยวกินอาหารตี้เปิ้นบวงสรวงตี้หมดว่ะ เปิ้นว่ากินเปิ้น ปิ้นหัวหมูไก่ก้ามหยังเปิ้นบวงสรวงมันมีเนาะ ปิ้นอาหารหยังต่างๆ มันสวาปกินหมดอะนะ ไอ้หมาจิ้งจอกตัวนี้นะ ครั้นกินแล้วมันก็เมาไม้ บ่ได้สติ นอนหลับอยู่ตรงนั้นเอง มันกินอิ่มแล้วเนาะ กินอิ่มแล้วมันก็เลยนอนหลับอยู่นั่นเอง จากนั้นหมาจิ้งจอกก็จะต้องตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมา คุณเตียวสุญสารอุณาน โห แจ้งแล้วนี่ เฮาหลับลุกลาไว้เฮ้ยนะ เกิดความกลัวอะ เกิดความกลัวที่จะถูกชาวบ้านชาวเมืองจับหยับไป แอบขโมยกินนะ อันนี้อัน ไอ้สุนัขนี่มันมาแอบกินของงานบวงสรวงไงนะ กลัวเปิ้นหยับอะ สุนัขจิ้งจอกนั้นด้วยความ สะดุ้งตื่นมานะ มันก็ เอ๊ะ จะออกอุบายจะหื้อเนี่ย เฮาจะออกบ้านออกเมืองไปอย่างใดนะ จะออกบ้านออกเมืองไปอย่างใด คนก็มากันโละๆ คุณเตียวสุญสารอุณาน จึงออกอุบายหื้อหลอกจุพราหมณ์ พราหมณ์ผู้หนึ่งนะ พราหมณ์ช่วยเหลือเฮาหน่อยนะ ช่วยเฮาออกจากบ้านจากเมืองนี่หน่อยนะ ถ้าท่านช่วยเหลือเฮาออกไปนะ เฮาจะบอกตี้ซ่อนทรัพย์ขุมสมบัติหื้อเนอะนะ จะบอกขุมสมบัติหื้อนะ เอ้ยดู โอ้ พราหมณ์นั้นได้ฟังดังนั้นแล้วก็มีความโลภอะนะ กำว่าขุมสมบัติเอ้ยนะ พวกเฮาจะรวยแล้วเนี่ย เอาไปกันได้กันได้กัน เดี๋ยวก่อน อันท่านจี้สมบัติข้านี่ตกมามื้อนั้นนะเอ้ยนะ ข้าว่าใครมั่งข้ามีแล้ว ขอ โอ้ ขอเถอะ ขอบอกขุมทรัพย์เหมือนกันเลยนะ หมาจิ้งจอกบอกให้ยานแล้ว พราหมณ์ผู้นั้นก็ไปส่งหมาจิ้งจอกออกไปนอกเมืองล่ะ เนี่ย อย่างปลอดภัย หมาจิ้งจอกนั้นนะ ได้โอกาสแล้วบอกไอ้หน้าโง่ แล้วมันก็แล่นนะ วิ่งเข้าป่าไป โดยบ่หันปีกมาซ้ำๆ เออ นั่น ในตอนนั้นพราหมณ์ผู้นั้นก็ถูกหลอกให้แล้ว เนี่ย คนเฮาที่มันโลภแตนหาเปิ้นมาแกล้งตกทอง มันกินได้ตลอดปีนะ เออ กินได้ตลอดชาติ ก็เพราะหยัง ความโลภนั่นนะ ความตัณหา โอ้ ใส่ข้อคำมันนี่น้ำหนักบาทเดียวนี่ อย่ามาแลกอัน 5 บาทก็ได้ เอ้า เออ เปิ้นเอานี่ไปก่อนไปอะ เอาอันที่เขาอ้อนมานี่อะ นะ แล้วอันนี้มันจะได้หนักแหละ ความโลภนะ ความโลภเกิดขึ้น เลิดเข้าตาแล้ว อ่ะ ก็นี่ปุ๊ดโต จากบาทจะได้ 5 บาทด้วยกันเนาะ แกล้งตกทองเปิ้นจังเยอะเนาะ ด้วยความโลภก็เลยตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพไป ไอ้หมาจิ้งจอกเนี่ยมันแล่นเข้าป่าไปแล้ว ในตอนนั้นพระตถาคตเจ้าเสวยพระชาติเป็นเท วดาสถิตอยู่ณป่าแห่งนั้น จึงกล่าวเป็นคาถาว่า หากคิดด้วยปัญญานะ ก็จะฮู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าอุบายลวง แน่เนาะ อุบายลวง เพราะสุนัขจิ้งจอกนั้น มันจะหาทรัพย์ที่ไหนมามี หาดมันบ่มีทรัพย์หยังแหละ อันมันจะมาเซาะเลาะเซาะกินในเมืองเอ้ยนะ ในกาลต่อมา เจ้าสุนัขจิ้งจอกนั้นก็คือพระเทวทัตในกาลบัดนี้ เทวดาได้กล่าวคาถานั้นก็คือองค์พระตถาคต ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นบอกว่า ผู้มีความโลภย่อมถูกหลอกโดยง่าย จบลงไปซะนะ เออ มันมีความแตนหาเนี่ยซะนะเนี่ย แตนหานะ ก็อย่างว่า มีหลายอย่างเนาะ ความตัณหาเนี่ย เออ ตัณหาคือทะยานอยากเนาะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะขออันประกาศข่าวสารงานบุญก่อนเนอะ ก็จะประกาศข่าวสารงานบุญก่อนซะนะ ข่าวสารงานบุญนี่ก็ 18 19 20 วันนี้แล้วเนอะ สตาร์ทเริ่มแล้วนะ มีนาเนี่ยนะ ตังวัดท่าหลายสาย อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เปิ้นก็จะมีงานบุญตานเทาะเนอะ ตานเทาะพระธาตุ เปิ้นว่าจะได้ตานเทาะกันวันนี้เนอะ อันนี้ก็ตุ๊ลุงเสา เนาะ ตุ๊ลุงเสา แม่ป้าหลายท่าหลายสายฝากประกาศมานะ สตาร์ท แล้วก็ 16 17 แล้วไปแล้ว ส่งน้ำอนุสาวรีย์ครูบาจักรแล้ว แต่ว่านี่แล้วเนอะ เนาะ 16 17 เนี่ย วันนี้ก็ เก็บโคกันแล้วเนาะ เอา งานประเพณีก็จบหั้นแล้วก็ไป โอ้ อันนี้ 19 20 21 เนอะ มีนา แม่ค้าในขายนี่มันได้นอนดีอะเนอะ ไปตามงานตะลอนตะลอนเนาะ ก็ 19 20 21 มีนา ก็แอวงานส่งน้ำพระธาตุที่วัดประทุมศาลาราม สันปูเลยเนอะ อำเภอบ้านโฮ่ง ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 19 20 21 นะ มีนา ตุ๊ปีหนึ่งเนอะ ฝากประกาศมา งานต่อไป 24 25 26 มีงานปอยหลวงที่วัดตุ่นโจกเนอะ มีนาเนี่ยนะ วัดตุ่นโจกนี่ก็อยู่ในเขตตำบลเมืองจี อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน นะ มีหยังล้ำเหลือปุตโตตุปีเกี่ยวเปิ้นสร้างหลายอย่างเนอะ พระพุทธไสยญาติ พระเจ้านอน พระนอนโตย อาคารปฏิบัติธรรมโตย กุฏิรับรองสงฆ์โตย กำแพงวัดแถม 50 ห้อง ดูห้องน้ำแถม 20 ห้อง เออ ก็เปิ้นสมควรที่จะได้อุทิศมอบถวายไว้กับ ตังวัดตังวา ตังพระศาสนาเนาะ วันที่ 19 วันพุธนี้เปิ้นจะตันตุงตันไม้ตันคาแล้วเนอะ 19 นี่เปิ้นก็จะตันตุงตันไม้ตันคากันแล้วนะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุถาวร ถาวโร ตุปีเกี่ยว เจ้าอาวาสวัดต้นโจกนะ ต้นโจก ปอหลวงทวี ลังกาภิน ไวยาวัจกรวัด ตลอดถึงปอจานลำวัดเนาะ เขาศรัทธาญาติโยมไฟแป่นแถมนะ ไปกินไปตางกันเด้อ งานต่อไป อ๋อ วันที่ 22 เนอะ อันนี้วัดพระบาทอุดมนำบ่อซาวานะ วิทยุเปิ้นบ่ดังนำเลยนะ มันทันได้สด 22 นี่ก็เปิ้นจะมีการทำบุญทักษิณานุปทานนะ พระสงฆ์เจ้าจำนวน 50 รูปนะ รับทักษิณานุปทาน วันที่ 24 ก็มีการสืบชะตาหลวงเนอะ ในเมตตาบารมีธรรม หลวงปอท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ เปิ้นเจริญอายุมาได้ 71 ปีเนอะ 71 ปี เปิ้นก็จะสืบชะตาหลวงวันที่ 24 มีนา ไผจะไปร่วมสืบชะตาหลวงกับหลวงพ่อก็ดี ไผจะไปร่วมมุทิตาจิต ไผจะไปออกเปิดโฮงตานก็เจิญกั๋นได้เนอะ ตี้วัดพระพุทธบาทอุดม นำบ่อซาวา วันตี้ 22 24 เนอะ มีนา แล้วไปลืมนำกำเนอะ ศรัทธาญาติโยม วันตี้ 9 เมษาเนอะ งานรดน้ำดำหัวสักเก้าดำหัวครูบาอาจารย์เขา สุมาคารวะพระสงฆ์ นักจัดรายการ ตลอดถึงงานดีเจต่างๆ เนาะ ป้อน้อยป้อหนานป้อจ๋ารละวัด เปิ้นจะมากั๋นตี้วัดเหล่ามณฑาทิพย์เนอะ จะมีซอวันคำ มีดนตรีปื้นเมือง พบกับทีมงานของดอยหล่อศิลป์ ดนตรีประยุกต์นะ ก็ไผจะไปเปิดโฮงตาน ไผจะไปร่วมมุทิตาจิต หรือว่าร่วม สักเก้าดำหัวครูบาอาจารย์ 9 เมษาเนอะ 9 เมษาก็มาปักกั๋นตี้วัดเหล่ามณฑาทิพย์ อำเภอดอยหล่อของเฮานี่นะ จะมากั๋นหลาย เมืองเป้า เมืองฝาง เจียงแสน เจียงฮาย เมืองลี้ เมืองแม่แจ่ม ก็จะมากั๋นหมด ไผมีฟ้อนก็เอาฟ้อนมาตวย ไผจางฟ้อนดาบก็เอาฟ้อนเจิงมาตวยนะ แห่ก้องแห่กองกั๋นมาม่วนกั๋นวันค่ำเนอะ ตี้วัดเหล่ามณฑาทิพย์ 9 เมษา ศาลาสโลงส่งน้ำ รดน้ำดำหัวสุมาคารวะพระสงฆ์ นักจัดรายการเนาะ 10 เมษาก็จะไม่ลืมเนอะ งานประเพณีประจ๋ำปี๋ส่งน้ำพระธาตุ แล้วก็รูปปั้นของอาจารย์เขื่อนคำ อัตตสันโตนะ หรือว่าท่านพระครูพิทักษ์ เปิ้นจะมีกั๋นขึ้นในวันตี้ 10 เมษา ตี้วัดสุวรรณวิหาร ตำบลนครเจดีย์เนอะ ในวันตี้ 10 ต๋ามปกติ ต๋ามกู้ปี๋แล้วเปิ้น 12 เปิ้นว่ามันจุ่นกั๋นหลายตี้นะ ตุ๊ปี๋บิณฑบาตตุ๊ลุง เปิ้นว่ามันจุ่นกั๋นหลายตี้ตุ๊ลุง เลยเลื่อนค่ายมา เปิ้นวันตี้ 10 เมษาเนี่ย ก็วันค่ำเนอะ ศรัทธาเนอะ ตี้วัดสุวรรณวิหารนะ ตำบลนครเจดีย์ แล้วงานต่อไป อันนี้ก็ วัดป่าปี๋ พระเจ้าอมฤๅนตา อยู่ในเขตตำบลสบแม่ข่า อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นจะมีการงานปอยส่างลองบวชลูกแก้วเนอะ ระหว่างวันตี้ 7 8 9 เมษา 7 8 9 เมษาเนอะ งานบวชเณรภาคฤดูร้อน บวชเณรหมู่ ปอยส่างลอง พระเจ้าอมฤๅนในวันตี้ 7 8 9 เมษานะ ตี้วัดป่าฮกฟ้าก็มีนะ ศรัทธาเนอะ วัดป่าฮกฟ้านี่ เอ๊ะ จะเป๋นวันใดฮะ ในเมตตาธรรมหลวงปอพระครูสุนทรปัญญารัตน์ วัดป่าฮกฟ้าเปิ้นก็บวชเณรหมู่เหมือนกั๋นนะ ตี้ปูนแหมวัดเสาหินศรีบัวบาน ตี้หลวงพ่อบุญส่ง โสภณจิตโต ต้านพระอาจ๋ารย์เอกพล ชุตินทโร นะ มูลโลกนะ ตางบ้านแม่ครูทองคำ ตี้วงคำ เปิ้นจะบวช 31 30 นี่เปิ้นก็ไปลงทะเบียนกั๋น ละอ่อนไปลงทะเบียนกั๋น 31 30 ลงทะเบียน 31 บวชหนัก แล้วก็วันตี้ 1 เมษา เปิ้นก็จะบวชเณรเนอะ ตี้วัด เสาหิน ตำบลศรีบัวบาน บ้านตี้ปูนนะ ละปูน วันตี้ 3 เมษา ก็คือคณะสงฆ์ตึงสองตำบลดอยหล่อ เขต 1 เขต 2 นี่ เปิ้นก็จะมีการบวชเณรภาคฤดูร้อนนะ ในวันตี้ 3 เมษาเนอะ เปิ้นก็จะมีโครงการตั้งแต่ 3 ถึง 10 เมษา สิ้นสุดโครงการ ไผมีลูกมีหลานจะเอามาบวชก็ได้เนอะ นะ โบสถ์ตี้วัดดอนจืน ดอนจืนก็ในเขตตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ในเมตตาธรรมอาจ๋ารย์พระครูมานะสุทธิกร อาจ๋ารย์นี่เปิ้นสอนนักเรียนโดย สอนโฮงเฮียนโขงขาววิทยาเนาะ วันตี้ 3 เมษานะโยมเนอะ ไปร่วมทำบุญกั๋น ไผจะไปเปิดโฮงตาน ไผจะเป๋นเจ้าภาพ ข้าวต้มก็ดี ภัตตาหารก็ดี น้ำปานะก็ดี ก็เจิญกั๋นได้ แล้วก็คณะสงฆ์ตำบลยางคราม ก็เปิ้นจะโบสถ์กั๋นตี้วัดใหม่พัฒนาเนอะ ในเมตตาธรรมอาจ๋ารย์ต้านพระครูสถาพรพัฒนรังสี เจ้าคณะตำบลยางคราม ระหว่างวันตี้ 6 ถึง 12 เมษาเนอะ โบสถ์วันตี้ 6 ถึง 12 เมษา ก็สิ้นสุดโครงการ ตี้วัดใหม่พัฒนาเนอะ เอางานต่อไป อันนี้ก็เป๋นงานปล่อยหลวงเหมือนกั๋น 24 25 26 มีนา ก็เจิญร่วมทำบุญแอ่วงานปล่อยหลวง แล้วก็เสนาสนะภายในวัดบ้านก้องศพทาเนอะ วัดบ้านก้องศพทานะ ตำบลปากบ่อง อำเภอป่าซาง 24 25 26 มีนาคมเนอะ กรรมการฝากประกาศมานะ เจิญรวมทำบุญนะ ออกเมรุพระราชทานเพลิงศพนะ จากหลวงปู่ท่านพระครูสุนทรพรหมคุณ หรือว่าหลวงปู่ครูบาบุญชุมขันติโกนะ อายุเปิ้นเจริญมาได้อยู่ 95 พรรษา 75 เนอะ เปิ้นเป๋นอดีตเจ้าคณะอำเภอจอมทอง อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอจอมทอง อดีตเจ้าวัดวัดน้ำตกแม่กลางเนอะ ที่เฮาไปอินทนนท์ ดอยอินทนนท์กายไปหั้นนะ ที่โก้งหั้นนะ นะแม่นเนาะ เปิ้นแป๋งซุ่มประตู๋ก็งาม แป๋งพระธาตุเจดีย์กั๋นนี่ รถเปิ้นมาจอดกั๋นที่ลานวัดหั้น ได้เมตตาธรรม เปิ้นจะได้ วันที่ 23 นี่ก็อาราธนาสรีระรางอาลัยสังขาร อาลัยดวงวิญญาณของครูบาขึ้นนอนปราสาทนกหัสดีลิงนะ ที่ลานวัดหั้นนะ เปิ้นแป๋งปราสาทหั้นนะ 26 นี่เป๋นวันพระราชทานเพลิงศพเนอะ ที่วัดน้ำตกแม่กลางนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ใผจะไปร่วมบุญเนาะ จะเป๋นเจ้าภาพสังฆทานนะ ก็ชุดละ 2,000 บาท จ๋ำนวน 120 ชุดเนอะ แล้วก็ใผจะเป๋นเจ้าภาพตังก๋านเตศน์แต่ละคืน คืนละ 5,000 บาทเนอะ มีห้าชุดด้วยกั๋น จ๋ำนวนห้าชุด แล้วใผจะเป๋นเจ้าภาพสวดอภิธรรมนะ ชุดละ 4,000 บาท ก็จ๋ำนวนห้าชุดด้วยกั๋น แล้วก็เจ้าภาพกระเป๋ากระเลิบเดินทาง เปิ้นเอาแป๋งโตสังนะ ใบละ 650 บาท มีจ๋ำนวนทั้งหมดก็ 120 ชุดเนอะ แล้วใผจะเป๋นเจ้าภาพอาหารภัตตาหารเพล เป๋นโต๊ะนะ โต๊ะจีน แต่อาหารเมือง มีแกงผักหวานพอง วาลินได้นะ อาหารเตรียมโต๊ะนะ โต๊ะละ 800 บาท จ๋ำนวน 80 โต๊ะ โอ้ หลายเนอะ ติดต่อสอบถามได้ที่เมตตาธรรมอาจารย์พระครูพิจิตรนะ สรการ รักษาการเจ้าอาวาส แล้วก็ไปติดต่อได้ที่พระปลัด ชัยรัตน์นะ ที่วัดเนอะ ที่วัดอันปูนศรัทธาเนอะ น้ำตกแม่กลางนะ ก็เจิญกั๋นได้ งานต่อไปศรัทธาหนองมาจับแล้ว แต่ว่าแล้วเนาะ หลวงพ่อก็ไป แล้วก็อันนี้เป๋นงานปล่อยโลงอะกั๋นเนาะ งานปล่อยโลงวันนี้ก็ ที่วัดตุ่นผึ้งเนอะ ตุ่นผึ้งเวียงหนองหล่อง ก็ขอเจิญร่วมทำบุญฉลองแอวงานเนาะ สมโภชหลายอย่างด้วยกั๋นที่วัดตุ่นผึ้ง ตำบลหนองหล่อง อำเภอเวียงหนองหล่อง จังหวัดลำพูน วันอาทิตย์ที่ 19 ของเดือนมีนาคมเนี่ย อันนี้เป๋นพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนาะ แต่เปิ้นเริ่มวันนี้แล้วนะ เริ่มว่ามาละล่ะ วันที่ 17 18 19 ในวันนี้ก็โคตานเข้าแล้วเนอะศรัทธา วันที่ 18 วันนี้ตุ๊ลุงก็ออกรายการแล้วจะไปละ นะ ไปสอบกิ๋นข้าวงาย ฉันเจ้านะปุ้นเนาะ ก็ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครู ท่านพระมหาธีรพันธ์ธีรเกติ อาจารย์มหาเบล ปท 9 เจ้าคณะตำบลหนองหล่อง เจ้าอาวาสวัดตุ่นผึ้ง นะ เปิ้นฉลองอย่างนั้นเหลือหลายอย่างเนอะ เปิ้นปล่อยโลงฉลองเสนาสนะ ภายในวัดก็มีศาลาเก้าห้อง แล้วก็ศาลาบาตร ศาลาบาตรไม้สักทอง เปิ้นเอาไม้สักแป๋งตึงหลังอะ แล้วก็หอฉัน แล้วก็ห้องน้ำ กู่อัฐิครูบา แล้วก็ก๋ำแปงวัด ล้อมวัดโดย ที่วัดตุ่นผึ้งเนอะ ระหว่างวันที่ 17 18 19 ว่าห่างน้อย วันนี้ห่างหลวง โคตานเข้า พุกนี้ก็ 19 เป๋นวันตานเนอะ ที่วัดตุ่นผึ้งเนอะโยมเนอะ วัดตุ่นผึ้งเวียงหนองหล่องนะ โอ้ วัดเปิ้นกว้างนะ วัดก็กว้าง มีมหรสพเยอะแยะมากมาย บ่ว่าจะเป๋นย้อนโยคะ ลำวงอีเกมวย มีหั้นหมดอะนะ ไปกิ๋นไปตานกั๋น นะ วันที่ 12 เมษาก็จะบ่ได้ลืมเนอะ ก็งานไหว้สาบารมี วันกตัญญู วันคล้ายวันมรณภาพของต้านหลวงปู่ครูบาอินทร์อินโท หรือว่าราชดินนามของเปิ้นพระครูวรวุฒิคุณนะ หลวงปู่ครูบาอินทร์เนี่ยอายุเป๋น 100 ปี๋นะ ศรัทธาเปิ้นเสี่ยงบุญเนี่ย อดีตเปิ้นก็ เป๋นเจ้าอาวาส ตังเปิ้นจะเป๋นเจ้าอาวาสนะ เปิ้นก็ลาออกหื้อลูกศิษย์ลูกหาเป๋นแตนนะ และเปิ้นจะมีก็ขึ้นในวัด วัดใหม่หนองหอยนะ วัดใหม่หนองหอย ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อเนี่ยนะ วันที่ 12 เมษานะโยมเนอะ 12 เมษา ก็งานเปิ้นจะมีวันค่ำ ภาคตอนบ่ายจะมีก๋านวางศิลาฤกษ์ ทำพิธีวางศิลาฤกษ์พระธาตุเจดีย์โดยนะ ในเมตตาธรรมหลวงป้อต้านพระครูสังวรยติกิจเนอะ เจ้าอาวาส ป้อนันต์ปัน มคคนายกเขา โอ้ วันนั้นก็คนหนักคนหลาย โฮงตานเนี่ยมีเป๋นร้อยศรัทธา แล้วก็เปิ้นจะตานตุงอะ ตุงปัจจัยนะ โอ้ย พี่น้องไตนี่เอากำสี่กำห้า ตุงโตไหนก็ร้อยร้อย เปิ้นก็กินแต๊ตันแต๊นะ พี่น้องไตเนี่ยเนาะ หนักตัวยนะ เออ หนักตัวย แต่เปิ้นฟ้อนโตกำเนี่ย เปิ้นโปรโตโชว์ศิลปะวัฒนธรรมของพี่น้องไตนะ อันนี้ก็กราบอาราธนานิมนต์มาด้วยความเคารพ คณะศิษยานุศิษย์เจ้าภาพ นี่ ตุลุงก็จะได้ไป แล้วก็อันนี้ทำงานหนึ่งสุดท้ายนะ ก็คือวัดสันเหมิง ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน ก็เจิญโฮมทำบุญงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุพบโชค บุญทวีศรีสันเหมิงนะ ก็ในระหว่างวันที่ 15 16 เนอะ 14 ก็เป็นวันตกแต่งห้างดา เป็นวันกะเกมสถานที่ วันเสาร์ที่ 15 นั้นก็เวลาบ่าย 3:39 พระสงฆ์ทั้งนั้นจำนวน 29 รูป โอ้ย พระสงฆ์พิธีหลายเนอะ 29 รูปนะ บ่าย 3:39 นี่เปิ้นก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ นะ ปลุกเสกน้ำอบน้ำหอมอย่างนี้กะซะนะ แล้วก็พระอาจารย์ก็จะได้โอกาสเว้นตานและถวายไตรยธรรมแด่พระสงฆ์ ต่อจากหั้นก็เฮาก็เริ่มกันนะ เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 15 แล้วสรงน้ำพระธาตุได้ตลอดวันนะ และวันอาทิตย์ที่ 16 เมษา เวลา 9 โมงเป็นต้นไปเด้อ ตอนเจ๊าก็เปิ้นก็ทำบุญตักบาตรด้วยกันเนาะ กินข้าวน้ำจำข้าวงายแล้ว 9 โมงก็ศรัทธาโหวัดโหวาแห่แหนกันเข้ามา ในอำเภอต่างอำเภอก็เปิ้นจะแห่ไตรยธรรม แล้วก็สายบุญจากอาจารย์ พระอาจารย์เน้นหลักก็จะมากันตั้งแต่เมืองฝางพู้น เปิ้นจะมากันนะ มากันเนอะ คนที่เคยมาก็มีนะ ปีนั้นเปิ้นยกจอฟ้ากันนะ โอ้ย ยกยอชัดกว่าคนหนักคนหลายเนาะ ฉะนั้นวันที่ 16 เนอะ 16 ก็มากันนะ แล้วก็มีซอหือฟังด้วย มีซอ มีดนตรีอย่างหือฟังด้วยเนอะ ในนามของพระอาจารย์เน้นหลัก แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสใหม่ ตุลุงก็ย่อมฮู้จักเด้อ แล้วก็อัน ป้อกำนันวิวัฒน์ปัญโยยอด นี่ ป้อกำนันเฮา ตลอดถึงป้อน้อย ป้อหนาน ป้อจานลำวัด แล้วก็พี่หนานพลด้วยเนอะ หนุ่มเทศบาล พี่หนานพล ก็กินต้านด้วยกันนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้ปิ้นข่าวสารงานบุญแต่ละงานต่างๆ แหมงานหนึ่ง ศรัทธาญาติโยม วัดป่าตาด ตำบลม่วงน้อย นี่ก็พระลูกวัดเปิ้นมรณภาพเนอะ ท่านพระอาจารย์ทวัฒน์ ทิตะสุโข อายุเปิ้น 62 พรรษาก็ได้ 10 ปลายอะนะ เปิ้นก็ละสังขารไปโดยพยาธิประจำตัวเปิ้นเนอะ เปิ้นก็จะได้มีการประชุมเพลิงศพ ก็ยังวันใดยังฮู้เด้อนะ ท่านอาจารย์พระครูเปิ้นยังส่งไลน์มาเด้อ ก็กลางคืนก็มีการเทศน์น้ำเทศน์ธรรม ฟังเทศน์แล้วก็สวดอภิธรรมเนอะ ที่วัดป่าตาดนะ วัดเปิ้น โอ้ย วันนั้นตุลุงกายไปหาน้ำคืนนะ ไปเทศน์มากะ ไฟฟ้าเฮอฮาแม่ละ ปุดโตโลแจ้งเลอะแจ้งเรื่อง ตุลุงก็ว่าเปิ้นมีการมีงานเนี่ย เยี่ยมมีคุณ เปิ้นว่าเปิ้นเปิดอันน่ะคืนหงอะ โธ่ อาจารย์วิชาสุจินโน พระครูใหม่เขาเนี่ยนะ ก็ไปเนอะ ศรัทธาแต่ละคืนนะ อันนี้เปิ้นเป็นพระลูกวัดเนาะ ที่วัดป่าตาดเนี่ย แหมงานหนึ่งเนอะ ศรัทธา ที่วัดสิริมังคลาจารย์นี่ก็งานศพตุ๊เจ้าเหมือนกันนะ ท่านพระอาจารย์ประเสริฐ สุริยวังโส อายุเปิ้น 56 ปี อันแล้วก็พรรษา 13 เนอะ เปิ้นก็ได้มรณภาพไปโดยความที่ว่ามีพยาธิในตัวนั่น เปิ้นจะประชุมเพลิงวันที่ 20 มีนาเนอะ ตุ๊ลุงว่าตะคืนแล้วเนี่ยว่าจะไปก็มีรถนะศรัทธา เลยไม่ได้ไปสักครั้งบนอ่ะ วันที่ 19 ว่าจะไปเนาะ ไปงานปอยหลวงไว้ก่อน ก็ตุ๊ปี้ใจหรือว่าท่านพระอาจารย์ประเสริฐ สุริยวังโสนะ นี่เตียงตุ๊ลุงว่าน่ะ เปิ้นหันหน้าก็หันเขี้ยว เปิ้นยิ้มแย้มแจ่มใส ก็เปิ้นก็ละสังขารไป โอ้ พระสงฆ์องค์เจ้าก็ละสังขารไป แต่ว่าในเลิกประชุมแล้ว หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์กับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็เดินทางไปไหน ไปวัดแม่สอยหลวงว่ะนะ ก็ไปรดน้ำศพเหมือนกัน ก็อันนี้เป็นเจ้าคณะตำบลกันนะ แต่เปิ้นอายุ 70 ปลายแล้วนะ ที่วัดแม่สอยหลวงนะ โอ้ ครูบาอาจารย์ก็ละสังขารไปกันนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ก็เปิ้นถึงวัยเปิ้นขึ้นจ้าอย่างนี้แหละ เปิ้นมีพยาธิในตัวนะ ศรัทธาญาติโยม คนเฮานี่มันมีพยาธิในตัวก็อ่ะเนาะ เฮาก็ไปกันปิ้นอย่างหนักอย่างหน่อย เฮาก็ไปหาหมอไว้ก่อน เหมือนกับรถศรัทธา เครื่องยนต์เฮานี่นะ รถเนี่ยก็มีอาการ เอาเข้าอู่ไว้ก่อนนะ มันจะไม่เสี่ยงหนัก กันมันเฮาขี่มันเข้าแหวนมันหักกับหยังก็เนี่ย โอ้ มันก็ แหนบมันหักกับแหนบมันกดกันนะ เอาไปซ่อมหนักไอ้นะ โอ้ ก็เสียหลายอะศรัทธาเนาะ ฉะนั้นก็ถ้ามีอาการนะ ร่างกายของเฮาพิจารณาต้องเช็คเป็นประจำปีอะ เปิ้นตกยามาก็ให้กินเน่ ตกยามาก็กินเน่ อันนี้ยาความดัน ตุ๊ลุง ฉันยาความดันก็มันจะลืมเนาะ ตุ๊ลุงก็ลืมเหมือนกันน่ะนะ ตุ๊ลุงมันขี้ลืมกินยา มีเมื่อก่อนนะ ตุ๊ลุงขี้ลืมกินยานะกะ กินยาหมอปิง มันได้ก็ลืมกินก่อนอาหาร กินก่อนอาหาร เอาไว้ในบาตรนั่นแหละ ก็ไขบาตรก่อนถึงหันยา อันยาก่อนอาหารนี่ยังแควนหน่อยนะ อันยาหลังอาหารเนี่ย เดี๋ยวลืมก่อนเลย ลืมแล้วลืมเลยอะ ยาความดันนี่เปิ้นให้กิน กินข้าวงายกินแล้วเลยอะ กินข้าวงายแล้วกินเลยอะเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ ต่อไปตุ๊ลุงจะตักตังลายกั๋นนะลุงเนาะ ตักตังลาย ก่ำลังเปิดมือถือเนี่ยเนาะ ตักตังลาย โอ้ ตังลายก็มาแน่นหนาเนาะ เด้อ วัดมณฑาทิพย์ 52 แม่ทองคำ ที่วงคำ อันนี้อยู่ปูน แม่แตง อินทขิล แล้วก็พุทธิธรรมคนเดิม ไหว้สานะครับ วัดแม่ตื่น ชมรมสกาย 82 คุณแม่จงดี เชื้อกันทานะ อันนี้เปิ้นอยู่ปูนนะ เมืองฝาง วันเดียวเมืองฝางมันได้ยินนะ ตุ๊ลุงเช็คระบบแล้ว มีกระโส โส โส กลุ่มเทพารักษ์ 23 นะ ก็คุณแม่กันดา ศรีเนตรนะ จากหางดง ฟังเพลงบ่าเก่าเพราะดี เพลงเก่านิมนต์ได้อมตะนิรันดร์กาล เดี๋ยวก่อนเนอะ อ่านไลน์อยู่เนอะ แล้วก็บรรจงกันท วงศ์ นี่ อันนี้พี่อ้ายไต้โห น้ำดิบเนอเนอะ แม่ครูทองคำ ที่วงคำเนอะนะ เปิ้นว่าเพลงฉันทนาหนีช้ำ เออ มันมีหันก็เปิดไว้น่ะนะ เปิดตามใจผู้จัดขัดใจผู้ฟังไปนะ ขอสุมาเด้อ คุณแม่จิรพันธ์ โมป้อ อันนี้อยู่ปูน แม่ขะจาน หนองบัวชาย ปูนนะ หนองบัวปูนนะ เวียงป่าเป้า แม่หลวงสายฝน จันทร์กุลนะ พี่น้องหลายปิ้งเนอะ ฟังอยู่ หนองผาขาว แม่ครูเกษณี ตัวเนอะ โอ้ โยมกันหา ศรีเพชร ฟังจากเจียงใหม่นะ มาถึงเจียงใหม่แล้วเจ้า โอ้ ขอบคุณเนอะ พี่น้องจากโบวก้างสันกำแพงโต ยนะ แล้วก็นิกรชัยน้อย นี่เปิ้นอยู่หนองหล่องเนอะ งานเปิ้นก็แล้วละ แม่แดงอำพรจากแตนดอกไม้เนอะ จอมตอง คุณแม่สิรินทิพย์บุญเลิศจาก กทม. ฟังอยู่ โยมยุพินหอมมาลา อันนี้พี่น้อยจากแม่หยวกนะ แม่หยวกปูนนะ แม่หยวกในกลางเวียงเจียงใหม่ โอ้ ตุ๊ปี้เลินเนอะ ดอยถาดเนอะ ตุ๊ปี้เลิน อันนี้วิทยุปกติแล้ว โอ้ วิทยุดีแล้วเนาะ ขอบคุณเนอะ ตุ๊ปี้เนอะ เปิ้นลิงก์สัญญาณเข้าไปละนะ แล้วก็อันนี้ โอ้ อันนี้มาแล้วเนาะ อาจารย์วิชาสุจินโน เปิ้นก็งานประชุมเพลิงศพของท่านธวัช เปิ้นก็จะมีมาแล้วนะ อ๋อ ประชุมเพลิงศพท่านพระอาจารย์ธวัช ทิตตสุโข วันที่ 22 เนอะ 22 มีนา ที่วัดป่าตาด เวลา 9 โมงครึ่งเนอะ นี่ อันนี้กำหนดการเปิ้นออกมาแล้วเนอะ ประชุมเพลิงศพพระลูกวัดวัดป่าตาดเนี่ย ท่านอาจารย์ธวัช ทิตตสุโข วันพุธที่ 22 มีนาเนอะนะ ก็ไปกินไปตานด้วยกัน ขอบคุณนะตุ๊ปี้เนอะ ส่งไลน์มาบอกนะ นิมนต์ตุ๊ลุงด้วยเนอะนะ ตุ๊ลุงก็จะไป 22 นะ แม่ครูยา กศน. โตยตักมา แม่คุณโยมผ่องศรีแก้วฟั่นจากสันกำแพง บุญส่งจากลำปาง แม่สุทัศน์ ดีมูล จากแสนพรหมทุ่งปี้ ฟังอยู่เจ้า บ้านสวนดอยหล่อ พี่หนานพลเนอะ จบในการตักตังลายเนอะ ศรัทธา ต่อไปเปลี่ยนบรรยากาศ อาจจะเปิดสายแล้วนะทีนี้นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ฟังกันไป ในวันพุธนะ ศรัทธาแจ้งก่อนเนอะ แจ้งบอกวันนี้จะได้คืนรายการเนอะ วันเสาร์ตอน 6 โมงนะ ตอน 6 โมง สิบเนี่ย มันได้ออกรายการ เพราะว่าตุ๊ลุงก็จะติดงานปอยหลวงที่วัดต้นผึ้งเนอะ จะได้คืนรายการบอกท่าน ผอ. ก่อนนะ อ้าว สายแรกมาแล้ว เจริญปอน สวัสดีครับ โอ้ หลวงพ่อกฤษนะ โอ้ ไม่ค่อยขึ้นหรอก หลวงพ่อกฤษเนาะ อ๋อ จากปางโมกข์ พุทธอุทยานปางโมกข์ ฟังชัดเจนนี่เนาะ หลวงพ่อเนาะ วันนี้ค่อยชั่วนะ เออ ดีกว่า ค่อยดับ ไม่ค่อยเห็นละ ขอบคุณหลวงพ่อครับ ไหว้สาครับ หลวงพ่อกฤษนะ ปางโมกข์ โอ้ สามเณรเอารักนิมนต์เลยครับผม ครับผม ไหว้สาหลวงลุงครับ ครับ เนาะ ก็แม่จิ้งจอก มันจะเอาทรัพย์ที่ไหน มันยังไปลักกินของเปิ้น ก็มันจะเอาทรัพย์ที่ไหนมาหื้อ คนเฮานี่มันก็บ่คิดเนาะ หวังว่าจะได้อย่างเดียว ผลสุดท้ายก็บ่ได้หยัง เนี่ยนะ มันก็มีการจุกันได้ นี่มันก็มีแต่ดั้งเดิมนะครับ หลวงลุง เนาะ แต่กะ มันบ่ใช่มีบัดนี้บัดเดียวนี้ มันเจ้าเล่ห์ มันเจ้าเล่ห์ มันก็มีตั้งแต่แต่ก่อนจนถึงบัดเดียว มันก็มีอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างเงี้ย เปิ้นจุอันนั้นก็ได้ เปิ้นจุอันนี้ก็ได้ มัน หลอกลวงกันเนาะ อย่างนี้เปิ้นแกล้งตกทองอะ ก็มีตลอดอะเนาะ เพราะความโลภอะ มันยังมีตลอด สมัยไหน สมัยเบามันก็มี เดี๋ยวเท่าบัดเดียวนั่นน่ะ ตราบใดที่คนเฮายังถูก คนเฮายังเป็นเหยื่อของคนที่ขี้จุ คนขี้จุมันก็มีนักอยู่ ครับผม ให้กำลังใจเสมอนะครับ โอ้ ขอบคุณพระอาจารย์เน้นหลักเด้อครับ ครับผม ไหว้สาครับ สาธุ อันนี้สามเณรเอารักปันโยนันเด้อ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ แม่ทิมประเดชเนาะ แม่สมพัดเจ้า โอ้ แม่สมพัดสุมาเนาะ แม่สมพัด ฟังแต่เช้าเลยเจ้า แม่ย่อยสันทรายเนาะ ม่วนดี นิทานก็ม่วนดีขึ้นมาเจ้า คนสุดท้ายก็บ่ได้ยิน เนาะ โอ้ ก็ความโลภนั่นกะ ภาพมันมีความโลภโด เปิ้นจะจุบอกว่าขุมสมบัตินั่นจะจี้บอกเลยนะเนี่ย ความโลภมันเหมือนกับแกล้งตกทองน่ะ คันคนโลภมันดึงตกเป็นเหยื่อเปิ้นเนาะ ความโลภเนี่ยมันตกเป็นเหยื่อของเปิ้น โลภมากลาภหาย ถูกต้องเลยนะ โลภมากจนลาภหายแต่กะ เจ้า แต่ตั้งเสียข้อหัด 10 บาทของเต้เนี่ย มาแลกของเก้ 5 บาทอะเนาะ เจ้า อ้าว ขอบคุณแม่สมพัฒน์ สาธุ กำลังใจนะเจ้า แม่เจริญปอน 0899556506 เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้มีบุญแห่งวันนั้นนะ ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรม เหมือนยกวัดมาที่บ้านเด้อเจ้า แม่สุแก้ว ศิลาพร ศรีเตี้ย บ้านโฮ่ง ละปูนเด้อ โอ้ ได้ไหว้พระฟังธรรมกับตุ๊ลุง ก็มาตี 3 มาแล้วเด้อเจ้าตุ๊ลุง ขอบคุณหลายๆ โอ้ เจ้า เปิ้นฟังกันนักกันหลายเด้อตุ๊ลุงเด้อ เจ้า แม่สุแก้วเป็นตัวแทนเนาะ เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ กราบไหว้สาเด้อตุ๊ลุง สาธุ 089 9556506 อ้าว สายต่อไป เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง บัดนี้ฟ้าเริ่มช้า เดี๋ยวลงซูนเริ่มหยังหยัง คุณเฒ่าโบกก้างเนาะ เจ้า เจ้า ยินดีนะ ไหว้สา อนุโมทนา สาธุ สันกำแพง 0899556506 เจริญปอน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่เสารักนะเจ้า อันนี้สัน อันเนาะ แม่ทะ เนาะ สมุทรปราการเจ้า เออ สมุทรปราการ ลุง วิทยุกำลังดังตอน 4 โมง 10 เนี่ยเจ้า น่าจะมีเรือนกำลังแจ้งมาเนี่ย เจ้า ดังแล้วนะครับ ปกติแล้วครับ เจ้า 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 ยินดี ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เจริญปอน มา เจ้า สถานีดังแล้วเนอะ ดังอันดอยถาดเปิ้นแปลงแล้ว รีโมทเข้าไปแล้ว เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อุ้ยสาวคุ้มตะวันเนาะ เอาฟังตั้งแต่ 3 โมงละ เบิ่ง 2 โมงครึ่งฟังเพลง ก็ได้ยินเพลงดอยน้อยออกกันหมด เพลงดอยน้อย ออก โธ่ กันมาแล้ว ท่านอาจารย์นั่น อภิญญา อาจารย์โหน่งเนี่ย เปิ้นเป๋นพระพรหมไว้ละ พรหมน้ำมนต์อยู่บุญดอยสุเทพฯปุ้น เปิ้นเป๋นตุ๊เจ้าไว้ละ อันนี้ นักร้อง อันนี้ อันไหว้พระไปวัด ไหว้ตุ๊ลุง เดี๋ยว ยกวัดมาบาทเนาะ ให้กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณแม่เนอะ อุ้ยสาวคุ้มตะวันเนาะ ครับ สาธุ 0899556506 เจริญปอน กราบนมัสการ โอ้โห หลวงพ่อ สายบุญ ก็เป็นเนาะ คือถึงหากการคิดถึงกันนี่ ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง คนเฮาอยากจะเป็นเศรษฐี สาวน้อยร้อยล้าน หนุ่มร้อยล้านนี่นะ มันจะลาบหายนะ ตี้ไฮ่ตี้นา รถเก๋งก็ไปจำนำลงทุนอ่ะ ไม่มีเหลือเขาเบลอ่ะ มันจะน้องเบลนะ เขาเบลเขาบ่เหืออะ หมดเลยอ่ะ ไม่ได้กินเขาอย่างหรอก ความโลภเกิดขึ้น ความคิดหายอยู่กับคนนั้นแต่อันนั้นเนาะ ได้นักเข้านักเข้าก็เสียภาษีตั้งรัฐ ไล่เบี้ยเลย รถหรูได้มาจากไหน เงิน ได้มาจากไหน ตึกได้มาจากไหน ตกนรกตกไหม้จนเป็นตุ๊กอกตุ๊กใจ ถูกสอบสวนติดคุกติดขอก อย่าลืม สู้อย่างเอาสปีติโยเนี่ย ไปตามฐานะเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ โอ้ กินเสี่ยงกินหมดได้กับสปีติโย แต่ก็อ่านบ่ออกนะ ออกก็ เนี่ยไป กินไป ตานไป ให้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า ให้พ้นจากทุกข์ยาก ฟังเทศน์ฟังธรรม ปฏิบัติตามนี่ โอ้โห รับรอง ถึงมีเงินทองมากมายนักเท่าใดก็ ใช้สติปัญญา ฟังน้ำฟังธรรม ทำบุญทำทาน ตามวิถีชีวิตของชาวพุทธเนาะ อาจารย์เนาะ ครับ ยกย่องเขาเป็นอาจารย์เลยอะ จบปริญญาบุญรอดควายอะ เขาเปิดปทเขาอะ เขาไม่ปทยังโยกกล้วยอะ ประโยคกล้วยอะ ประโยคกล้วย โยกกล้วย เอาละ ครับ ไม่ บ่สา ครับ โอ้ หลวงพ่อก็มาหื้อคติธรรมเนอะ นะ คติธรรม หลวงพ่อมานิษฐาวโร เจริญปอน ป้อบุญตัน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง ป้อมาแล้ว ปานไร่ งานก็นักตุ๊ลุงแต่ นักอะ เอาตลาดงานบุญก็นักตุ๊ลุง ลุงที่ไหนก็ประกาศให้เพิ่นหมด ประกาศให้เ พิ่น ดีแล้วตุ๊ลุงเอาบุญ ได้บุญได้กุศลนี้ช่วยเหลือเพิ่นไปเถอะเนาะ อยู่ไหนเพิ่นก็ฟังก็ได้ยินหมด นักอะ โอ้ ไหว้สาธ ุ ขอบคุณก่อนเด้อครับ สาธุ หลวงพ่อ ป้อบุญตันเด้อนี่นะ เจริญปอน ข้าไหว้พระเจ้า ยายน้อย เจ้า PM 2.5 ปิดมาแล้วนะ อ๋อ หยุดเผาป่า ไปหาเห็ดถอบ เดือนหกเดือนเจ็ด 1 ปีค่อยรอบ หมู่เฮาก็ชอบเผาป่า สัตว์น้อยๆตาย บ่มีเมตตา ตายอยู่ใน ป่ากองไฟ ขยะแถวนา เอาอาตังหลาย ใส่ถุงดำไว้ อย่าเผาเด้อเจ้า ขยะที่เปียกเลอะจากกับข้าวก็ ขี้เลอะก็เอาเป็นปุ๋ย เอามามัดกัน มันยุ่ยๆ เป็นหัวน้ำปุ๋ยอย่างดี PM 2.5 มันมีคุกปี แต่ทางที่ดีหยุดเผากันเจ้า เป็นผลสะท้อนย้อนมาที่เฮา ก็เพราะว่าเฮาเผาป่าเนาะเจ้า คำยองวรรณกรรมคำว่า คำว่าคุดจ้านะเจ้า ภาษาแรกแปลว่าสนิทกันไรนะเจ้า ไหว้สาเจ้า เออ มันคุดมันจา มันหยังจาไอ้น่ะเนาะ มันคุดมันจา เสน่ห์จังไรเนาะ เจริญปอน เจ้า สาธุเจ้า แม่น้อมเนาะ เจ้า แม่น้อมสุภาวงศ์ ตา ฝนตก จ่าง เอ้ย มีหยังฝุ่นหยังนี่ มีแหละ ฟังแจ้งเนาะ จ้า ยินดีนะแม่เนอะ จบเวลา จ้า ตกลงพอดี โอ้ เจ้า ไหว้พระโตย เจ้า ดีละ ดีละ โอ้ เดี๋ยว ให้อันหนึ่ง เจริญปอน นมัสการเจ้า ตุ๊ลุง ปิดท้ายแม่จันสม โอ้ ปิดท้ายวันนี้จ้ะ ฟังเจ้า โอ้ วันนี้หน่อย วันแรกเนี่ย อยู่ไม่กำเพื่อนได้เรื่อง ลูกขวาย สี่สี่เพื่อน เรามาสอนกับตุ๊ลุงนะ ในโน้ตบุ๊กเนี่ย กะสักเตื้อ ตุ๊เจ้ามันดังมากเนาะ เจ้า เป็นหยัง โอ้ วันนี้ตันได้ยิน อันยกวัดบางสุวรรณสักกำ โอ้ หลับดีครับ เป็นหยังล่ะนะ หลับดี โอ้ มันเป็นดีอะ มันหลับดึก แต่คืนก่อน โอ้ กินเลี้ยงกันก้าเนาะ มันธรรมดาจะร้อง มันธรรมดาจะหลัก ได้สละ เออ ได้ป้าหลวง โอ้ วันนี้ยินเอาต้นเข้าละ ดีละ เจ้า ขอบคุณแม่จันสมนานๆ เด้อ จ้ะ เจ้า สาธุ กำลังใจนะเจ้า โอ้ นมัสการเจ้า แม่จันสมมานี่จักเด้อ เปิ้นไปหาแม่ ไปบุญแม่คำ ศพเปิ้นแม่คำบุญนะ ว่าเจียงฮาย ขออนุโมทนา ขออภัยด้วยเด้อ ที่เปิ้นโทรมา ตุ๊ลุงบ่สามารถที่จะฮับได้ เดี๋ยวก็อาจารย์ท่านมหานิคม วัดจันทร์จะออกแล้วนะ ก็มีหลวงพ่อกฤษเนาะ พุทธอุทยานปางโมกข์ สามเณรเอาหลักปัญโยชน์นานเด้อ แล้วก็แม่สมผัส แม่ย้อยสันทราย นิทานมนต์ดี แม่สุแก้ว ศิลาพร แล้วก็มีน้องตางบก คุณดาวบกก้าง โดยแม่ยมสวรักษ์นะ จากแม่ทลบ ชัยปราการ อุ้ยสาวคุ้มตะวันโตยเนอะ หลวงพ่อมานิษฐาวโร สำนักสงฆ์ห้องบุญ หลวงพ่อก็หึงขัตติธรรมจะหลายเนอะ พ่อบุญตันป่าไร่ จากเจดีย์สามยอด แม่น้อยกาดนัดนี่ อันนี้ก็เปิ้นมาเล่าถึงอันหลายอย่าง แล้วก็แม่น้อมตาจ่าง สุดท้ายแม่จันสมมานี่ จากหลังกาดแม่สาวเนอะ ปลูกแต่ปีบานละ ตุ๊ลุงบริหารเวลามาก็พอสมควรเวลาเนอะ สตาร์ก็จะหยอบยั่งก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวฟังอาจารย์มหานิคมต่อ วันนี้ก็ตุ๊ลุงผิดพลาดประการใด สุมาอภัยโตยเนอะ ขอบคุณเจ้าของสถานีทุกคืนโตย วันพัดหน้าปะกันใหม่เนอะ บึดจะไปนอนปล่อยหลงปุ่นตุ่นผึ่ง แลงบึดค่ำบึดหกโมงได้เข้าเด้อเนอะ แล้วจะได้คืนรายการให้ท่านพระครูก่อนเนาะ โจคดีมีชัยเหมือนกันจุคนจุตานเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง